Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m dvshatkélv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 10 ciq kèní 17 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesuí cíngrvr yolv́m rvt kàshvbóng mvshǿr angpv̀npv̀n taqkèní shvngøt dvtúe. Kàshvbóng wa we nø muqlàng nvng cing ang lvjø̄m vl nø mònggv̀n nvng cing dø gø ang lvjø̄m vl kà íe. Shǿmyǿ we taq rvgaq tø̀m toni angwà dø bø̀nbung we mvbø̀nrì mvshǿrcèrì svng lv́ng nø muqlàng móngdàn nvng cing we mòngkà gv̀mlarì svng dvtanshì lòng íe. Wervt dvzv́r pèlaí nø pà rvt kàshvbóng mvshǿr kèní shvngøt nòe ma røtkà taqkèní røtshì dvgvp Kristu gvrayí nø namaqí nø muqlàng móngdàn nò mòngkà gv̀mlarì svng shá lúnlv́m rvt ìshøt vtoshì èlúnnønge. Angmaqí mv̀ng nø shá mvyǿ nìgø shá mvlú nò wa vtv́nshìe. Vrá nø tiqlap kèní gø muqlàng móngdàn nvng cing we mòngkà gv̀mlarì svng cíngrv̀l lún dø pǿnāe wa we mvdv̀m cv̄nā we tvràrì taqø̄ nøt øp mvdv́ngshìrì nøt øp dv́ngshì lúnlv́m dvpvt angmaq nvng ní tvp dø cíngrv̀l yòr tvrà mvshǿrrì svng lá ngò nø dvsha ngòe. Wervt Kristu gvrayí angmaq kaq kàshvbóng mvshǿr taqkèní ngàí shvngøt nò tvràrì svng angmaqí dvjaqò nìgø yv́ng mvlú nò, táò taqsórí mvtáò mvcíng mvrà lò wa shø̀ne. Mòngkà dvshvng gǿ dvpvt dvlú dvgǿshìlv́m tiq lòng nø angí dvsha ngò lòng shìwà vsvng rìí cíngrv̀l lú nòe ma mvcíng mvrà lò ma wa kà íe. Shø̀ nò lòng dvsha ngò lòng svng táò nìgø mvcíng mvrv̀l shì lòng dvgvp dvshvngshì lòng màhúng íe. Tiqkvt lakvt nøngmaq vsvng rì nø angde tá mvyǿ lòng svng wa tá mvyǿì nø dvgá dø pà dang svng gø pà ti mvlá nì nøngmaq gǿ vrv̀m taq gø tiqkvt kvt angde yv́ng mvyǿì lòng, angde tá mvyǿì lòng, angdeí cíngrv̀l lú nì lòng svng wa yv́ngìe, táìe, cíngrv̀l lú nì we íe. Inìgø angdeò lvpat chutchv́ng lúnlv́m dvpvt muqlàng móngdàn nvng cing we zúnshì we gvray mòngkà gv̀mlarì, dvciq lvpat nvng cing we dvrá mòngkàrì nøngmaqí yv́ng lúnlv́m, tá lúnlv́m, cíngrv̀l lúnlv́m dvpvt nø jø̀ngjǿng nìn nøngmaq taq vtiqlv́m rà màvl kv́mjǿng kv́mlv́m mvdøng vchaknge. Yadang rvt Kristuí nø kàshvbóng mvshǿrrì mvme taqkèní lá ngò nø nøngmaqí cíngrv̀l lúnlv́m dvpvt shvngøt dvtú nø cv̀nae. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu ang tiq góng ang tiq lvpat taqkèní cv̀na we mvshǿrrì svng nøngmaqí vpǿ shvring cv́n dvgøm vtoshì taqsórí shvkse wáshì laq lú nì kv́mnøt pvlacè nònggùn kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà.